Gu'n Dag tohaup. Leive Frönde der nedderdüütsken Spraak, weinigstens för 15 Minuten sin wi nu to Huus. Plattdüütsch von Eli Marcus. Un wenn se alle lacht mi ut, ik bliev an Plattdüütsch küren, so deftig es mien Wille rut, un laat mi gar nich stüren. Wenn auk beröhmte Dichter singt de allerschöönsten Leder, mi dücht, en plattdüütsch Woort auk klingt: En Schiller is nich jeder. Man höört ja geern 'ne Nachtigall, men is de nich te stellen, dann lustert man mit Freden all, wat Taufinken vertellen. Well süht nich geern 'ne Rause an, well mag kiene Tulpen seihn? Men worüm sallt dor nieven dann nich Sunnenblomen bleihn? Ik frei mi, dat ik Platt küren kann, lück sprieken un verstahn. Un well 't nich mag, den laat fördann, de laat to'n Kuckuck gahn. Dat Meddageten von Ludwig Schmülling. Över de Mannslü. De Mannslü hebbt et auk nich ümmer licht in't Lieven. Se küürt nich viel, bloots wann 't sien mott. Dat Söken köönt se goot, aver dat Finnen klappt mehrstiet nich. För en grauten Deel von düsse Spezies kann 't woll gellen: Tolustern is en ganz delikat Kapitel. Un Mannslü un Kuoken, je, dat geiht dat denn? De Kuok von Beroop, dat is ganz wat anners. Aver wann een dor Pläseer an hett un siene Kuntantheit dorin finnt, jau, dann wett wat dorut, wann 't auk mangs övermötig duert. Vör 60, 70 Johren söög 't mit Kuoken mehrst so ut: Kuoken was, wat de Fraulü dein. Et wöör ja kiene Arbeit, de di hennig in Sweet bringen dei. Un för Mannslü: Nee, Kuoken bruuk ik nich, will 'k nich, kann 'k nich, dör 'k nich un ferrig. Üm half 12 Uhr aver stönn in de Köök dat Eten op den Disch för de hele Familie. Wöör 'ne Werkstatt in't Huus, setten Gesellen un Lehrjungen mit an Disch. Mehrstiet gaff 't twee-, dreimal in de Week Dörgemöös, Kartuffeln mit Wurteln or Suermoos, un mangs wören Swienerippkes or Mettendkens dorin. Winterdags stonn en Teller mit Möpkenbraut vör di. Mal was düt Wintereten in Schieven mit Schrieven op den Disch, or de Variation: snippelt Möpkenbraut in de Pann mit schrumpelige Appelschieven. Eten, wat trügge bleev, worr an 't Veh verfoort, un dat gode Höhnerfoor kamm mehrst ut den Goorn, Salatblaar un Gröönkohlstrünke. De Höhner kregen auk woll hart Braut, wat mit oolt Gemöös un annere Saken upkuokt, ümröhrt wett un dann in Höhnernapp schütt worr. För en Naber van us was dat auk so. Naber Tons harr en Dreschkasten in Schüür stahn, wo nu in Sennhorst de Parkstriepen van de Liekenhall is. De Bulldog aver stonn in Hoff echter 't Huus an de Weststraat, un wann he de Maschien in 't Hervst ansmieten wull, moss he morgens noch in 't Twiedunkel den ollen Lanz mit en Lötbrenner vörböten. Dorbi schuoten grellgele Flammen ut drei runne Fensterkes van dat Vörglöhgehüüs. Wann 't so wiet was, dann konn he mit dat wööst graute Lenkrad, upstaken op de Schwungschiev, de olle Maschien ansmieten. Sprong se an, brüllde de Lanz es en geföhrlik Undeer, wat loslaupen wull, so vibreerten de Vollgummireer. Een Dag morgens wull Tons siene Maria mit de Westfäälsche Iesenbahn na Mönster to't Inkaupen. Se moss en nieen Mantel hebben. För en kompletten Dag harr se alls praat maakt. Tons, hier op de Kuokmaschien steiht Meddageten. In düssen Pott is de Irftensupp mit Mettendken drin un in düsset is 't Foor för de Höhner. Du bruukst et men bloots noch warm to maken un döst mit en Sleif mal ümröhren. Gegen 6 Uhr sin ik ut Mönster trüch. So was 't dann auk. Tons siene Maria harr boll en goden Övertrecker mit en pässig Schaldook funnen. Se harr sik in Mönster 'n netten Dag maakt. Tolest bi Schucan an Prinzipalmarkt unner'n Bogen mit Kaffee un en örntlik Stück Taart. Goot tofreden kamm se weer na Huus. Wo is di gahn? Büst trechtkamen? Jau, jau. Un wo hett dat Eten smaakt? Fröög Maria ehren Tons. Jau, jau, et gong. Ik heff 't warm maakt. Nu mott een weten, so'n upkuokt Foor hett kien leigen Rüük. Tons: Toeerst heff ik de Höhner dat Foor in 't Napp schutt un dann sölvst geten. Men 'ne Wurst was dor nich bi. An lesten Enn wöör 't mi doch to viel. Allens konn ik överhaupt nich upkriegen un wull den Rest jüst auk na de Höhner in 't Napp schütten. Dor moss ik mi aver wahne wünnern, harrn de Höhner doch 'ne Wurst te rieten. Steentiet von Ludwig Schmülling. Steen för Steen. Koppsteen. Steenslag, Bruchsteen, Formsteen. Steenbeld. Feldsteen, Liesesteen, Steeneck. Wörpelsteen. Spielsteen, Schüersteen, Steenmüür. Heerd ut Steen. 'n Haupen Steen. Steen för Steen, Holstersteen. Konzertbesöker. Ik heff 't beleevt. 2004 wassen wi inladen to 'n Konzert op en grauten Buernhoff in Tönnishüsken. Wann ik trüchdenk, mott ik seggen, dat de Wege oft verdreiht sind, aver an lesten Enn pässt 't doch. Use Ehrenbörger, Beldhauer Bernd Kleinhans, hett in de Tiet, es Sennhorst saneert, nich weinige seggt vandage noch, planeert worr, dat olle Anwesen, de Fuselbrennerie Krauter an de Weststraat, koff un renoveert. Dorbi droff de Familie sik nich üm de kennige Meinung van de meersten Lüü kümmern. Wat se aver mussen: deip in't Portemonnaie griepen. Je, de Vielwiete mit de alltieds grauten Wöör wassen an't Koppschütteln un nee, worüm dööt he sik dat bloots an? Toeerst is't nu en Schmuckstück för de Stadt worrn. För't twedde harr he den Raat wiesen, dat en oolt Huus an siene Stier woll nie weren un dorbi ok goot lebennig weren kann. Denn de unwies graute Balken is nu ümfunktioneert to'n Utstellungsraum för all de Bronzeskulpturen. Un unner düsse Dack wett ok Konzerte mit bekannten Solisten organiseert, de mitunner wiet weg ut ganz Düütschland inladen wett. Wi wassen mangs dorbi un so kamm't, dat wi de Lürings ut Tönshüsken kennenlehren deien. Hinnik Lüring interesseert sik för't Leven in de Wöste, wo wi dat ok siet lange Johren doot, henföhrt un kiekt, wo't so is, wo Felsmalerien un Gravuren sind van Menschken, de dor al vör 10, 11.000 Johren leevt hebbt. Mitten in de Sahara hest Afbeller von Elefanten, Giraffen un so wieder. Je, un dann hebbt wi us mal mit en Haupen Beller 'n netten Avend maakt. Wo dat so is, se wullen us ok inladen, aver et klappede nich so glieks. Mal harr de ene, dann de annere wier kiene Tiet, wo dat so kamen kann. Büs to den Dag in Hervstmaand, wat allen te pass kamm. Konzert op Lürings Hoff. De Hoffstier gifft op düssen Grund al siet 1180 un is 68 Johr öller es de weltbekannte Kölner Dom. In de graute Küök was de Disch wegrüümt worrn, wat Platz gaff för 30, 40 Stöhl. Mehrere Musikstücke van Telemann, Purcell, Bartók un Bach för Cembalo, Violine, Viola un Flöte wesselten sik af. Eenmal dei ok 'ne ganz exquise Dään 'n Leed singen. Et was en graut Pläseer för Augen, Ohren un Hiert. De Höhepunkt was en Solo för Viola. De Künstler speelde so geföhlvull, de Lüe lusterten, alle wassen bar infangen van de herrlike Musik. Ik gleiv, et gaff jüst dat Heuernteleed von den ungarisken Pianisten Béla Bartók. Aver dann, man konn't nich an de Siet schuven, et was dor so'n gliekmödigen Aom te hören, de ganze Tiet al. Ik dach mi, dat is doch en lück schanerlik, wat en Mensk bi so'n wunnerboren Vördrag inschlöppt. Men de Solist speel un speel, dei af un an de Augen los, keek över de Lüe weg, un man konn meinen, sien Gesicht speigelte de ganze Deipe van de Musik wier. Dann wier kneep he de Augen to un gnöchelte met sik un de Welt tofree. Tüsken den een or annern Violinenstriek konnst immer wier den gliekmödigen Aom hören. Nee, wat en Kunstverstand! Un wat för 'ne Grautmödigkeit van den Solisten, dor över weg te kieken! Dat Musikstück was an Enn, un et gaff veel Applaus för den Künstler, de sik överhaupt nich harr stören laten un nu to den Huusherrn sagg: „Ich glaube, da sind Tiere auf dem Hof.“ De ganze Familie sprang op un leip na buten, de Navers ok. Mit de Fierlichkeit was't schlochmals vörbi. Wat was? Een van de fief jungen Bullenkalver stonn un stonn al de ganze Tiet lang echter us buten, jüst tiegen de Düer, dicht vör de Fensterschiev, un lusterte de Musik. Dor mott doch jedereen seggen, dat ok söcke Konzertbesöker woll Musikverstand hebbt. Dat Huus, van Ludwig Schmülling. Kiek es rin, dann büst in'n Huus. Et is wat mehr es Dören, Fenster, Müern. Wann't buten ösig is, dien Kopp is kruus, kannst över alls sachtsinnig küren. Wat was, is boll vergeten. Wat is, geiht licht vergeten. Wat kümp, moss recht beluern. Eent steiht op't annere. Wann't weest, kannst nich versuern. Dat Is bruukt olle West, un nie Kümp steiht op de Stier. Wann't Is nich seihn will, wat west, nich gleiven kann an't Kümp. Nu gah, un dann büst buten. Hest Huus in Krüüs, kannst ruhig kieken un sühst, is goot, wat west, is goot, wat is, wat kümp, dööt sik na't West un Is bemieten. Un so is't överall to Huus, in dien, in mien, in juen.